Mthajo noye kuteki shianike, heghati ampeo phugha mlamo. Hilau nilitsü kighini la. Aqo hukighini lo. Ghitu kumsü langini. Ayeghi hipau kuxanoi. Kusukina ksa shuluksa. Akujuksa gho sasü kichighipu. Ayeghi hipau sasü kumjano vinge. Ghati shenono. O health sasü kumja keu tsala shiani nakemu. Alhouno ghono keu kena. Akivi ani pütsa. Shikeqe. Nono amlo kulo shicheketoi. Amlo kulo shilo Alhouno tilehi. O küpütsüpenge qeta mono. Akeni shitsankini. Reverend Negono skin tena, ebzo, nini ila kwa ke atsalam, kuto ni shwa, abdo dola ke hospital longo apo, eta abdo dola ke ipe observation longo apo, eta ke Sunday le lono ila apo, kati, ite, Alho, aktsa, aba, eka ake shipi gha chempu amshingi do. Kono amshingi la tipu do khenje ike ka. Toto na mugha na ebu abdo do lo sulma la shebu. Ka nire adokshu mo kera na nge. Ike ka e ono. Nong aki boko shikin ti, ako shikin ti. Ke ka ina khaji akitin che kina khanje ka ti. Aken lana kati kamsu sa ghi pu. Nighi ina sa keto, ina sola keto, kiu pelo nom sol pe monge pe nong staff mkam tsa kumsü langini. Ako to je te Rafael lana injection sa kela, panana simi je umke. Yema taghi shi boko pi check shoot council ke so, se ze je bezo so ta shi bi butina. Auro mo isha shi sa be khlo sana. Eti bo half ke butit kauna iu injection se sana. Injection sin yo conduct mo di dola se ni te, te ador mo ke ke la, he bo, mthai ni bi hino, alo ke ador cho awona. Yaka skin ke ka ta kan sa.